တွၼ်ႈၵႂၢမ်းၼမ်း။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ တင်ႈတႄႇပဵၼ်မႃး ယင်းသဝ်ႈသေပိူၼ်ႈ တၢင်ႇၸိူဝ်ႉတၢင်ႇၸၢတ်ႈ၊ လွင်ႈၽႃႇသႃႇ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈ လိၵ်ႈလၢႆး ပႆၵမ် မီးမႃးမၼ်ႈၵိုမ်းႁင်းၶေႃ။ လွင်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းၵေႃႈ မီးပူႇၵႄႇပူႇမိူင်း မီးၶုၼ်မိူင်းမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈတိုၵ်ႉမီးယူႇ ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ ပွတ်းၸၢၼ်း လၢၼ်ႉၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈတႆးႁဝ်း ပႆႇတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈၵၼ်ၼၼ်ႉ ၶွၼ်ႈလုမ်းတုမ်ၵေႃႇၵၼ် ယူႇပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်းမႃး ႁင်းၶေႃယူႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ သိုပ်ႇပိုၼ်းမၼ်း မီးဝႆႉတေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ပယေႃးၵႃႉပိူၼ်ႈ ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇပိူၼ်ႈ လွင်ႈယူႇတၢင်းၵိၼ် ၾိင်ႈငႄႈပိူၼ်ႈ ၸိုမ်းၽႄ ယဵပ်ႇယမ် ပူၼ်ႉပႅၼ်မႃးလႄႈ ဢဝ်တႆးႁဝ်း လႆႈၶၢႆႉပၢႆႈလူင်းမႃး ၸွမ်းသၢႆမႄႈၼမ်ႉၶူင်း သၢပ်ႇၼမ်ႉၶွင် သေဢမ်ႇၵႃး တႅၵ်ႇယၢၵ်ႈပၢႆႈၵႂႃႇ တၢင်းမိူင်းၵလႃး။ ယၢမ်းလဵဝ် တႆးဢႃႇႁူမ်ႇႁဝ်း ဢၼ်ယူႇဝႆႉ ၼႂ်းမိူင်းၵလႃး ဢသၢမ်ႇၼၼ်ႉ ၶူဝ်းၼုင်ႈတၢင်းဝႆ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈ လိၵ်ႈလၢႆး ၸိူဝ်းၼႆႉ ယဵၼ်းငၢႆးမိူၼ်ပိူၼ်ႈၵႂႃႇ ၶိုင်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၼႆသေ ႁဝ်းလႆႈၽၢတ်ႇၽႄၵၼ် ပၢႆႈလူင်းမႃး ပဵၼ်ၵႂႃႇ လၢႆတီႈလၢႆတၢင်းလၢႆမိူင်း ႁၼ်တေႃႇၵၢပ်ႈပၢၼ်ႁဝ်း မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉယဝ်ႉ။ မိူင်းပိူၼ်ႈတႄႉ ပေႃးလႆႈတင်ႈပဵၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ၵတ်းယဵၼ်ယူႇၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ပိူၼ်ႈပေႃးမီးပိင်ႇၺႃႇ ၼမ်ႉၵတ်ႉၶိုၼ်ႈလႆႈ ၼိူဝ်လိူၼ်ၼိူဝ်လၢဝ်ယဝ်ႉ။ တႆးႁဝ်းၸိုင် တေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ် မီးဝၢၼ်ႈမိူင်း ၽႅၼ်ႇလိၼ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၽႃႇသႃႇ သႃႇသၼႃႇ ယူႇသေတႃႉ ၸိုင်သမ်ႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈမီးလႆႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈႁင်းၶေႃသေ ယူႇလႆႈမိူၼ်ပိူၼ်ႈလႃႇ။ ၸိုင်သမ်ႉ တိုၵ်ႉတႅၵ်ႇယၢႆႈၵၼ်ယူႇလႃႇ။ ၶဝ်ပႆႇသုၼ်ႉဢႃႇၼႃႇၼၼ်ႉလႄႈသင် ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၸုမ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ သိုပ်ႇတၢမ်းလမ်းၶၢႆႉမႃးထိုင် ပၢၼ်ဢူးၼုႉ ပၢၼ်ၼေႇဝိၼ်း တေႃႇထိုင်ၵၢပ်ႈပၢၼ် ၼဝတႃႉ ၶိမ်ႇၺုၼ်ႉ တၢၼ်းသူၺ်ႇၶဝ် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သေဢမ်ႇၵႃး မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸုမ်းၵူၼ်းထိူၼ်ႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵူႈပွၵ်ႈၵေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း လႆႈၶၢမ်ႇတၢမ်ႇမၼ်းမႃး ၼမ်ၼႃႇ ဢမ်ႇပေႉၸၢင်ႈၼပ်ႉသွၼ်ႇလႆႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၵူၼ်းယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးၵမ်ႈၽွင်ႈ သူပ်းတႄႉဝႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ပုၼ်ႈတႃႇ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းသေတႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉမေႃၼပ်ႉသွၼ်ႇ ဝူၼ်ႉႁၼ် ၽွၼ်းလီၽွၼ်းၸႃႉ တႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းသေ ၵႂႃႇပိုင်ႈဢိင် ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉ ၽၵ်ႉၵပ လႄႈ မိူင်းၶႄႇလႅင် ဢဝ်ပိူၼ်ႈမႃးသုၵ်ႉၵဝ်း ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ဝႃႇတႃႉ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ၼိုင်ႈၸုမ်း မႃးႁဵတ်းတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လႆႈၶၢမ်ႇတၢမ်ႇမၼ်းမႃး ၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ် ႁဝ်းယႃႇပေလႆႈၶၢမ်ႇတၢမ်ႇ ဝႃႇတႃႉ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈၸုမ်းၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇလီလႅၵ်ႈလၢႆႈယဝ်ႉ။ ၼႂ်းမိူင်းၵမ်ႇၽႃႇ ၵူႈမိူင်းမိူင်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးလႅၵ်ႈလၢႆႈမႃး တင်းၼမ်ယဝ်ႉ။ ႁဝ်းၸိုင် သမ်ႉပႆႇလႅၵ်ႈလၢႆႈသင်။ တိုၵ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ဝႃႈၼႆႉၵႂႃႇၵျႃႉ ၵဝ်ႁဵတ်းၼႆႉၵႂႃႇ ထုၵ်ႇၼႆယူႇ။ ပေႃးမႃးထတ်းတူၺ်း လၢႆးႁဵတ်းမၼ်း လီလီၸိုင် လိူဝ်သေဝႃႈ မီးၽွၼ်းလီ တႃႇတူဝ်မၼ်းၵေႃႉလဵဝ် ႁိူၼ်းမၼ်းလင်လဵဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးၽွၼ်းလီ တႃႇဝၢၼ်ႈႁွင်ႇဝၢၼ်ႈၸၢၼ်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆး မိူင်းတႆးသင်လႄႈ ႁဝ်းတိုၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁပ်ႉၶၢမ်ႇ ဢဝ်လႆႈလႃးလႃး။ ၵူဝ်မၼ်းပႃးၵၼ် တုၵ်ႉၶႃႉ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လူႉသုမ်းထႅင်ႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် ႁဝ်းဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတင်းလၢႆ တႅပ်းတတ်းဝႃႈ ပေႃးမီးၽွၼ်းလီ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၽွၼ်းလီ တႃႇၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းတၵ်းတေလမ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇ ငဝ်းလၢႆးၵူႈလွင်ႈၵူႈလၢႆး ၵိူတ်ႇပဵၼ်မႃး ၼႂ်းဝၢၼ်ႈမိူင်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈ ပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ႁဵတ်းသင် MTA ၶုၼ်သႃႇၶဝ် ၵိုင်ႉၵၢင်ႉမႃး သူၼ်းတုမ်သေ တေဢၢပ်ႈဢႃႇၼႃႇပၼ်ၶိုၼ်း ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း။ ၵွပ်ႈသင် ယွၼ်ႉသင်ၼႆၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈမၼ်းတႄႉ ၼမ်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ မိူင်းတႆးႁဝ်း မၢင်တီႈၼႆႉ ထိုင်တီႈၵူၼ်းၸၢႆး ပေႃးဢမ်ႇမီးၵူၼ်ၼုင်ႈ ၵူၼ်းယိင်း ပေႃးဢမ်ႇမီးသိၼ်ႈၼုင်ႈယဝ်ႉ။ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁႃလၢႆးၸဵဝ်း ၽွမ်ႉၵၼ် မူၼ်ႉမႄးၼႆၸိုင် တၵ်းတေသူမ်ႁၢႆ လူႉၵွႆပႃး ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇ ဢမ်ႇႁၢင်ႉယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၸင်ႇလႆႈမႃးၽိတ်ႈပၢင်းဢဝ် ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ ဢိၵ်ႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း တွၼ်ႈတႃႇႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်လူင် လိူၵ်ႈတင်ႈဢဝ် ၽူႈတၢင်တူဝ်ၵူၼ်းမိူင်း မႃးဢွၼ်ႁူဝ် ၼမ်းၼႃႈ ၵႄႈလိတ်ႈ ၵၼ်ႇၸမႃႇ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈထၢင်ႇႁၢင်ႈ ၵတ်းယဵၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ၶိုတ်းၵၢပ်ႈၵႂႃႇ မိူၼ်ပိူၼ်ႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပႆႇၸႂ်ႈဝၼ်းပၢင်ၵုမ်လူင်သေတႃႉ လႆႈၽိတ်ႈမွၵ်ႇသူၸဝ်ႈမႃး တွၼ်ႈတႃႇတေလႅၵ်ႈလၢႆႈ တၢင်းႁူႉႁၼ် ငူႉငီႉၵၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၸွမ်းၼင်ႇတၢင်းႁူႉ ၵဝ်ၶႃႈမီးၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈပၢၵ်ႈလွင်ႈၼႄ တၢင်းသပ်းလႅင်းပၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ တင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢင်ၸဝ်ႈမၢင်ပႃး ဢၼ်တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ မီးၼမ်လိူဝ်ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ တေမီးယူႇ။ ယုမ်ႇယမ်ႁပ်ႉၶၢမ်ႇၼင်ႇၼႆ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ၵတ်ႉတွၼ်းလိူဝ်ၵဝ်ၶႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်း ႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ် ပိုတ်ႇဢူၵ်း ပိုတ်ႇၸႂ် ပိုတ်ႇတူဝ်သေ ၽွမ်ႉၵၼ် ပၵ်းတမ်းႁဵတ်းၵၢၼ် တႃႇၽွၼ်းလီ ၽႅၼ်ႇလိၼ် ဝၢၼ်ႈမိူင်း ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်း ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း။ ႁႂ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းႁဝ်း ပေႃးလွတ်ႈၽေး မီးသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း တဵမ်ထူၼ်ႈထၢင်ႇႁၢင်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပိူင်ၼိုင်ႈ ပေႃးထိုင်မႃးဝၼ်းပၢင်ၵုမ်လူင်ၵေႃႈ တေမီးလွင်ႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈ တိုတ်ႉၸၢၼ်ပႃး မူႇပိူင်မၢႆမီႈ ဢုပတေႇၸိုင်ႈမိူင်းလႄႈ ၸင်ႇလႆႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းသူၸဝ်ႈ လဵၵ်ႉယႂ်ႇမႂ်ႇၵဝ်ႇ ထဝ်ႈၼုမ်ႇယိင်းၸၢႆး တေႃႇရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ တေမီးၽွၼ်းလီၼိူဝ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇမီးၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇဢူၵ်းၼင်ႇၸႂ်ၵူၼ်းတင်းလၢႆ ႁႂ်ႈမီးၽၢင်ႁၢင်ႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ႁႂ်ႈၵမ်ႇၽႃႇပေႃးယုမ်ႇယမ်ႁၼ်ထိုင်မႃး ၼိူဝ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းသေ ၵိုင်ႇတၢင်းၶဝ်ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ် ၶႂ်ႈပူၵ်းတင်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁင်းၶေႃယူႇၼႆၼၼ်ႉသေၵမ်း။ ထတ်းသၢင်ငဝ်းလၢႆးမူၼ်ႉမႄး ၵေႃႇသၢင်ႈႁႅင်းၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပဵၼ်ယႂ်ႇၵႃႈ။ ပၢင်ၵုမ်လူင်ပွၵ်ႈၼႆႉ ပိူင်လူင်မၼ်း ႁဝ်းၶႃႈတေယိုၼ်ႈဢၢပ်ႈ ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇပၼ်သူၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈမီးၼိူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ။ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈ ၵၢၼ်ၸႃႇမႃႇ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ လီၸႃႉမီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ထုၵ်ႇႁဵတ်းသၢင်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈမၼ်းမီးၼႂ်းမိုဝ်းၵူၼ်းမိူင်းတႆးလႄႈ ဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတင်းသဵင်ႈတႅပ်းတတ်းၶႃႈ။ လွင်ႈယူႇပိူင်ၵိၼ်ၼႃႈၵၢၼ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ႁဵတ်းႁိုဝ်တေထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးတီႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ဢိၵ်ႇၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ ငႃႈၵၼ်သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ် ဢၶႂၢင်ႉဢယေးၵူၼ်း ၸိူဝ်းလႂ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၸိူဝ်းလႂ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢိင်ၼိူဝ်ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇၵူၼ်းမိူင်းသေ ထတ်းသၢင်တႅပ်းတတ်းလႆႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်း ဢၼ်လတ်းၶၢမ်ႈပူၼ်ႉမႃး ပၢၼ်သိုပ်ႇပၢၼ် ဢၼ်ပဵၼ်မႃး မီးမႃး ပဵၼ်ယူႇ မီးယူႇ တေႃႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပေႃးမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းၸိုင် မၢင်ၸိူဝ်းမၢင်ၵေႃႉ တူဝ်ပဵၼ်တႆးသေတႃႉ ၸႂ်ဢမ်ႇႁၵ်ႉတႆး လွင်ႈဝႃႈပိူၼ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းတုၵ်ႉၶ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇတၢႆလိပ်း မီးယူႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇမႃးႁၼ် မႃးတူၺ်း ယူႇတီႈၵႆသေ ႁႃလၢႆးသႄႉသွမ်းသမ်ႇမုၵ်ႈ ဢဝ်ၶၢဝ်ႇမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵႂႃႇၶၢႆၵိၼ် ႁဵတ်းပၼ်ၵၢၼ်ၽူႈၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇပိူၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်တႆးဢမ်ႇမေႃႁၵ်ႉတႆး။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ထုၵ်ႇပူတ်းထွၼ် ပၢၵ်ႈပႅတ်ႈပၼ်တၢမ်ႇ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇၵူၼ်းမိူင်းသူၸဝ်ႈ တႅပ်းတတ်းႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇလႆႈ သဵမ်ႇၵႃႈ ပေႃးႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ၶုၼ်သႃႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆး ပဵၼ်တႆးၵေႃႈယႃႇ ပဵၼ်သင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၼႂ်းၵၢၼ်မိူင်းတႆးၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇမၼ်းၶဝ်ႈပႃးၼႆၵေႃႈ သူၸဝ်ႈတႅပ်းတတ်းလႆႈ ဢမ်ႇပၼ်မီးဢပျၢတ်ႈတၢင်းၽိတ်းသင်။ မိူၼ်ၼင်ႇၸုမ်းၵူၼ်းမႅၵ်ႇၵွင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းလႂ်ဢမ်ႇဝႃႈ ထုၵ်ႇလီထတ်းသၢင်တူၺ်း ၸိူဝ်းလႂ်ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းတႆး ၸိူဝ်းလႂ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မီးတီႈသူၸဝ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယႃႇပေမီးဝႃႈ ႁဝ်းမႃးၶိုၼ်ႈပၢင်ၵုမ်တီႈႁူဝ်မိူင်း မိူင်းမႂ်ႇ ႁဝ်းၵႃႈလႆႈၵမ်ႉထႅမ်ဢိူဝ်ႈ လွင်ႈၶႆႈၸႂ်ဝူၼ်ႉႁၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ၵဝ်ၶႃႈယွၼ်းတွင်းပၼ်ဝႆႉ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈမီး။ ပေႃးဝႃႈတပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းတႆး MTA ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈလွင်ႈ ပဵၼ်ၽေးသုၵ်ႉသၵ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼႆၵေႃႈ ထတ်းထွင်ပၢၵ်ႈပႅတ်ႈလႆႈယူႇ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလူဝ်ႇလဵင်ႉၶဝ်ႈၶဝ် ၵဝ်ၶႃႈပၼ်ႁႅင်းသူၸဝ်ႈယူႇ။ တင်းၼၼ်ၵေႃႈ ပေႃးသူၸဝ်ႈသမ်ႉတႅပ်းတတ်းဝႃႈ ထုၵ်ႇပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းတႆးဢိူဝ်ႈ ၼႆၵွၼ်ႇလႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉမၢႆမီႈ ဢုပတေႇမီးဝႆႉ တေလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းၽႅၼ်ၽႅၼ်။ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၸိုင် ပႆႇၸႂ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းတႆး ဢၼ်ၵိုင်ႇဢၢပ်ႈတင်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၸိုင်ႈတႆး ၼႆၵေႃႈ သုၼ်ႇလႆႈဢၶႂၢင်ႉဢယေး ဢႃႇၼႃႇသူၸဝ်ႈ မီးတဵမ်ထူၼ်ႈ ၸႃႉ လွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ် ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းမီးတီႈသူၸဝ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ၵႃႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လႆႈၶၢမ်ႇဢႃႇၼႃႇဢေႃးၸႃႇ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈၸုမ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝၢႆးသေ ဢွင်ႇသၢၼ်းတၢႆယဝ်ႉလႄႈသင် မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၾႃႉ။ ပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇၶႅတ်ႈဢဝ်ၶိုၼ်း ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်း သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ႁဝ်း ဢၼ်လူႉသုမ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉသေ လႆႈယူႇလီၵိၼ်လီ ၼုင်ႈလီ ၶိုတ်းၵၢပ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇ ၽဵင်ႇပဵင်းပိူၼ်ႈ ၵမ်ႇၽႃႇၵူႈမိူင်းမိူင်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ တီႈဢၼ်လႆႈမႃးဝၢင်းဢၢပ်ႈပၼ် ဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇသူၸဝ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ၽွၼ်းလီမၼ်း မီးၼိူဝ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼမ်ၵႃႈႁိုဝ် ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉ ၸင်ႇလႆႈမႃးမွၵ်ႇလၢတ်ႈသပ်းလႅင်းၼႄ ႁႂ်ႈပေႃးပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ် ၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇသိုပ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းတေလႆႈသိုပ်ႇၶၢမ်ႇ ဢပျၢတ်ႈတၢမ်ႇမၼ်းၵႂႃႇထႅင်ႈၵႃႈႁိုဝ် ၸွင်ႇၽႂ်ၼပ်ႉႁူႉလႆႈ။ ၵၢပ်ႈဝၢၼ်ႈပၢၼ်မိူင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ပိင်ႇၺႃႇၼမ်ႉၵတ်ႉ လွင်ႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ပူၵ်းပွင်ၵေႃႇသၢင်ႈ တႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၽႂ်မၼ်း ႁႂ်ႈပေႃးထၢင်ႇႁၢင်ႈၵတ်းယဵၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၵၼ်လႄႈ ၸိူဝ်းဢၼ်မီးပိင်ႇၺႃႇၼမ်ႉၵတ်ႉတင်းမေႃ ၸၼ်ႉလိၵ်ႈလၢႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်ၸိူဝ်းယူႇၼႂ်းဝဵင်းသေ ႁႃယွင်ႇမဝ်း ၵဝ်းၸွမ်းၵၢၼ်မိူင်းပႃႇတီႇလႄႈ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈယူႇတႂ်ႈငၢမ်ႈၶႃ ဢွင်ႇသၢၼ်းသူႉၸီႇ ဢမ်ႇမေႃႁဵတ်းၵၢၼ် ပေႃးဢမ်ႇလႆႈယူႇတႂ်ႈငၢမ်ႈၶႃ ၼေႇဝိၼ်း ၶိၼ်ႇၺုၼ်ႉ တၼ်းသူၺ်ႇ ဢမ်ႇမေႃႁဵတ်းၵၢၼ် ၽၢင်ႁၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းလၢပ်ႇယဝ်ႉ။ ႁဝ်းတေဢမ်ႇယူႇတႂ်ႈငၢမ်ႈၶႃၽႂ်သေႁဵတ်းၵၢၼ်၊ ႁဝ်းတေၸုၵ်းမၼ်ႈၼိူဝ်ၽွၼ်းလီၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးလႄႈ ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈၽွၼ်းလီတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေႁဵတ်းၵၢၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပၼ်ၵတိသူၸဝ်ႈယူႇ။ လိူဝ်သေဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း တေဢမ်ႇၵႂႃႇပိုင်ႈဢိင်ၽႂ်၊ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၵႂႃႇဢဝ်ၽႂ်မႃးၶီႇၶေႃးႁဝ်းသေႁဵတ်းၵၢၼ်။ မိူၼ်ၼင်ႇၵၢၼ်ငိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၸူဝ်ႈၵဝ်ၶႃႈ ၶုၼ်သႃႇမီးၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈတေၶတ်းၶႂၢင် တိုၼ်းဢမ်ႇပၼ်ပဵၼ်ပၼ်မီးလႃးလႃး။ ပေႃးဝႃႈ ယူႇတီႈဢူၺ်းလီတႆးၵေႃႉၵၼ်သေ မႃးၸွႆႈတႄႉ ႁပ်ႉၶၢမ်ႇလႆႈယူႇ ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ပေႃးဝႃႈ မႃးႁႃၶီႇၶေႃးႁဝ်းသေ ၸွႆႈၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇႁပ်ႉၶၢမ်ႇ။ ႁဝ်းၽွမ်ႉႁူမ်ႈႁႅင်းယႂ်ႇလႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵႂႃႇၵွၼ်ႇ။ ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပေႃးတေလႆႈၵွၼ်းၶေႃ၊ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃးတေလႆႈၵွၼ်းၶေႃ ၵမ်ႇၽႃႇပေႃးတေၵမ်ႉထႅမ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလၢမ်းပႅတ်ႈၽူႈၶဵၼ် ယႃႇႁႂ်ႈမီးသေၵေႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၼႄလႆႈၼမ်ႉၵတ်ႉႁဝ်း လိၵ်ႈလၢႆးပႆၵၢမ်ႇႁဝ်း ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းႁူႉတၢင်းမေႃႁဝ်း တၢင်းမၢၵ်ႈမီး တၢင်းႁတ်းႁၢၼ်တႆးႁဝ်းၼႆၸိုင် ၸုမ်းၵမ်ႇၽႃႇ ယူႇဢႅၼ်ႇသမ်ႉ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၸၢင်ႈမႃးမၵ်းမၼ်ႈပၼ်ၵွၼ်းၶေႃႁဝ်းလႃႇ။ ပိူၼ်ႈၵူဝ်ႁဝ်းပဵၼ်ၼီႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်းၵိၼ်ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇ၊ ပိူၼ်ႈၵူဝ်ႁဝ်းၵႂႃႇပၼ်တၢင်းမႆႈၸႂ် ပဵၼ်ၽေးၶဵၼ်ၵမ်ႇၽႃႇလႄႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇၸၢင်ႈပၼ်ႁဝ်းၵွၼ်းၶေႃ။ ၵွပ်ႈၼႆ ၽၢင်ႁၢင်ႈလၵ်ႉၶၼႃႇၼမ်ႉၵတ်ႉႁဝ်း လူဝ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေၼႄလႆႈ ၽၢင်ႁၢင်ႈၼမ်ႉၵတ်ႉတူဝ်ၶိင်းယိူင်းမၢႆႁဝ်းလႆႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇၽွမ်ႉၵၼ်ၶတ်းၸႂ် ဢမ်ႇလူဝ်ႇမွင်းၽႂ်မႃးၸွႆႈႁဝ်း။ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းမႃးၸွႆႈႁဝ်း ဢၼ်ဢမ်ႇပႃးပယေႃးၵႃႉသင်ၼၼ်ႉၸိုင် ႁဝ်းဢဝ်ပဵၼ်တီႈပိုင်ႈဢိင် ၸဝ်ႈၵျေးၸူးႁဝ်း။ ပေႃးၽႂ်ယႃႉၵဝ်းႁဝ်းၵေႃႈ တႅပ်းတတ်းပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်း။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးမႃးယႃႉႁဝ်းၼႆ တိုၼ်းပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းယဝ်ႉ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇသတိဝီႇရိယႃႉၵႂႃႇလီလီ။ ပိူၼ်ႈႁူႉဝႃႈ ႁဝ်းၼပ်ႉယမ်ၵိူဝ်းလီသႃႇသၼႃႇတႄႉတႄႉလႄႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၽၢမ်းႁဵတ်းမုၼ်ၸဝ်ႈသေ ႁႃတၢင်းၽိုတ်ႉၸိမ်ၶဝ်ႈမႃးၵေႃႈ ၸၢင်ႈမီးလႄႈ လွင်ႈၼႆႉ ရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶဝ် လူဝ်ႇၾၢင်ႉသတိတူၺ်းၸွမ်း။ ပေႃးပႃးပယေႃးၵႃႉပိူၼ်ႈမႃးယႃႉၵဝ်းတႄႉ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၽူႈၶဵၼ်ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢဝ်လွၵ်းလၢႆးၽၢင်ႁၢင်ႈၵူႈပိူင်ပိူင်သေ ၸၢင်ႈၽိုတ်ႉၸိမ်ၶဝ်ႈယူႇၼႂ်းႁဝ်း။ ဢၼ်ၵိၼ်ၶဝ်ႈႁဝ်း ၸႂ်ႉဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇႁဝ်းသေ ႁဵတ်းၵၢၼ်မီးၼမ်ႉတွၼ်းပိူၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈမီးၵူႈလွၵ်းၵူႈလၢႆးလႄႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ ဢိၵ်ႇၵူႈႁွင်ႈၵၢၼ်ႁဝ်း လီၾၢင်ႉသတိတႄႉတႄႉ ယႃႇပၼ်ပဵၼ်ပၼ်မီးလႃးလႃး။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ၼမ်ႉၵတ်ႉပိင်ႇၺႃႇ လိၵ်ႈလၢႆး ပိုၼ်ႉႁူႉတၢင်းႁၼ် ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ယင်းတိုၵ်ႉလဵၵ်ႉၵႄႇပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈမႃးႁဵတ်းပီႈၼွင်ႉလုၵ်ႈၶူၺ်ႁဝ်းၵေႃႈယႃႇ ၸွင်ႇမၼ်းထုၵ်ႇပဵၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇပဵၼ်ၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇလီဝီႇရိယႃႉထတ်းတူၺ်းလီလီၵွၼ်ႇ။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ် ဝူၼ်ႉသွၼ်ႇတူၺ်းၶႃႈလူး။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်း 45 ပီမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လႆႈဢဝ်ငိုၼ်းၶမ်းဢွၵ်ႇပၼ်ၵူၼ်းထိူၼ်ႇ ၸုမ်းမႅၵ်ႇၵွင်ႈၼႆႉ ၵႃႈႁိုဝ်ယဝ်ႉလႃႇ။ သင်ၽဵင်ႇၵဝ်ၶႃႈဝႃႈတႄႉ ငိုၼ်းၶမ်းဢၼ်သူၸဝ်ႈၽင်ဝႆႉ ၸွမ်းတႂ်ႈႁိူၼ်းသေ လႆႈၶုတ်းပၼ်ၵူၼ်းထိူၼ်ႇမၢင်ၸိူဝ်းၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်။ ၶုၼ်သႃႇပူဝ်ႇတေႇဝိင်ႇ တိုၵ်းၵၼ်မႃးၵေႃႈ ၵူၼ်းလႆႈတၢႆမၢတ်ႇမႃးၵႃႈႁိုဝ်။ ငိုၼ်းၶမ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ လူႉသုမ်းၸွမ်းၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်။ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢဝ်မႃးႁွမ်းတုမ်ၶွၼ်ႈႁႅင်းၵၼ်လႆႈၸိုင် ဢဵၼ်ႁႅင်းႁဝ်းပေႃးၼမ်ၵႃႈၼႆႉ ၸၢင်ႈလူဝ်ႇမွင်းၽႂ်မႃးၸွႆႈႁဝ်းထႅင်ႈလႃႇ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ 45 ပီမႃးၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈၸႂ်ႉငိုၼ်းၶမ်းပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်ယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇသူၸဝ်ႈၸဵပ်းၸႂ်သေလၢႆႁိုဝ်။ ၵမ်ႈၽွင်ႈတေၶဝ်ဝႃႈ ဢမ်ႇသေလၢႆ ၵိုင်ႇၸႂ်ႉယူႇ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်လႆႈလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇမၢၵ်ႈမီးသင် ယင်းပႆႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၵွၼ်ႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇမၢင်ၸုမ်းၼႆႉ ၶႅၼ်းယၢမ်ႈဝႃႈႁင်းၵဝ်ၶႃႈ ၶုၼ်သႃႇၵျၢမ်းၼႃႇယဝ်ႉ ဝႃႈၵဝ်ၶႃႈပဵၼ်ၸဝ်ႈဢလၢင်းလူင်ၼႆၵွၼ်ႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် သိူဝ်ႈၵူၼ်ဢမ်ႇမီးၼုင်ႈ ဢဝ်တူဝ်ဢဝ်သူပ်း ဝၢင်းၽႅၼ်ၵၢၼ်သႂ်ႇၼိူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းသေ ဢဝ်ယွင်ၶဝ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းယွင်ၶဝ်ႈႁဝ်း၊ ဢဝ်တိူၵ်ႈငိုၼ်းၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းတိူၵ်ႈငိုၼ်းႁဝ်း၊ ဢဝ်ၽႃႈၽႅၼ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းသိူဝ်ႈၶူဝ်းၽႃႈၽႅၼ်ႇႁဝ်း။ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ၵွတ်းၽၢၼ်လူႉသုမ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်။ ၸိူဝ်းၼႆႉ သင်ဝႃႈသူၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇၸဵဝ်းလႅၵ်ႈလၢႆႈ ဢၢပ်ႈဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇပၼ်ဝႆႉတီႈသူၸဝ်ႈသေ ပႆယိူင်ႈလၢႆးၵဝ်ႇ တိုၵ်ႉႁႃၶၼ်းယွၼ်းၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းယူႇၸိုင် သင်ဝႃႈၵူၼ်းမိူင်းၵွတ်းၽၢၼ်ယူႇၵေႃႈ ၶဝ်သမ်ႉတိုၵ်ႉမီးၵႃး မီးမႃႉ မီးၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၵူၼ်းယူႇၼႆတႄႉ ၶႅၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်ၶႃႈထၢင်ႇတေဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းၵွတ်းၽၢၼ်ၵေႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈတေၵႂႃႇယဝ်ႉ ဢဝ်ၸဵမ်မႃႉၵွင်ႈၵူၼ်း တေဢမ်ႇၵိုတ်းသင်ယဝ်ႉ။ လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ လီဢဝ်ပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ်တႃႇႁဝ်းတင်းၼမ်တႄႉတႄႉယဝ်ႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၸမ်တေဢွင်ႇၼႆႉ ႁဝ်းထုၵ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းတၵ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸွမ်း။ မိူဝ်ႈငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ တုၵ်းယွၼ်းမႃးၼၼ်ႉသေ ထုၵ်ႇဝႆႈတေဝႆႈ၊ ထုၵ်ႇႁႅမ်လမ်းၽၼ်းၵေႃႈ တေႁႅမ်လမ်းၽၼ်း ၸင်ႇတေႁွတ်ႈၽႅဝ်တီႈဢဵၼ်းဢၢၼ်းယဝ်ႉ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ပဵၼ်ၵူၼ်းဢမ်ႇပေႃးႁူႉလိၵ်ႈလၢႆး ပႃးတင်းတူဝ်ၵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈဢမ်ႇႁူႉလိၵ်ႈလၢႆးလႄႈ ပႁုသုတ ၵႄႇမၢင် ပၢႆးဝူၼ်ႉပၢႆးႁၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇမီး။ ႁဝ်းၸိုင်သမ်ႉဝႃႈ တေႁဵတ်းၸွမ်းလွၵ်းပိူင်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇလႄႈ သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း ၶႂ်ႈမီးလွင်ႈထၢင်ႇႁၢင်ႈ ႁႂ်ႈဢေႃးၸႃႇဢႃႇၼႃႇမီးတီႈၵူၼ်းမိူင်းတင်းသဵင်ႈ ဝႃႈၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇၸၼ်ႉလိၵ်ႈလၢႆး တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ပိူၼ်ႈၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈပေႃးလႅၵ်ႈလၢႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်လၢႆလၢႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁႃႁူႉလဵပ်ႈႁဵၼ်းၸိုင် တၢင်းႁူႉၵၢပ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇ တေတူၵ်းတႅမ်ႇ တေဢမ်ႇၶိုတ်းၵၢပ်ႈပၢၼ်။ ၵွပ်ႈၼႆ ႁဝ်းတင်းလၢႆ လူဝ်ႇပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ပၢၼ်ၶၼ်ႈတွၼ်ႈလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉလႄႈ တင်းပၢၼ်ၶၼ်ႈတွၼ်ႈတင်ႈမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ ၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ၽူႈၶဵၼ်တေဢမ်ႇလႆႈယူႇ ႁႂ်ႈႁဝ်းပေႃးလႆႈၵွၼ်းၶေႃ ႁႂ်ႈလုမ်းၵမ်ႇၽႃႇ ယူႇဢႅၼ်ႇ လႄႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ပေႃးႁပ်ႉၶၢမ်ႇမၵ်းမၼ်ႈႁဝ်း မီးၼင်ႇၼႆ။ ၶၼ်ႈတွၼ်ႈပူၵ်းတင်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း လူၺ်ႈလွၵ်းပိူင်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇလႄႈ တင်းပၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဝႆႉသွင်ၶၼ်ႈတွၼ်ႈ သွင်လၢႆး မၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ မုၵ်ႉၸုမ်းႁဝ်းၼႆႉ ၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝႆႉ SSRC ၶွင်ႇသီႇမႄးပွင်ၸိုင်ႈတႆး SSUPC ၶွင်ႇသီႇၽူႈႁၵ်ႉၸၢတ်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိုင်ႈတႆးမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵွၼ်းၸိူင်း တိုၵ်ႉမီးယူႇၼၼ်ႉလႄႈ မိူၼ်ၼင်ႇ SSRC ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇတၢင်တူဝ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းတႆးဝႆႉယူႇ။ ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ပလွင် ဝႃႉ လီႉသေႃး ၵူဝ်းၵၢင်ႉ တင်းၼမ်ၼႆႉ တိုၵ်ႉတူၵ်းတႅမ်ႇဝႆႉတႄႉတႄႉလႄႈ တီႈဢၼ်ႁဝ်းတေၶႂ်ႈၼႄဢွၵ်ႇၽၢင်ႁၢင်ႈတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ႁႂ်ႈပေႃးထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းလွၵ်းပိူင်ၵမ်ႇၽႃႇ ၶိုတ်းၵၢပ်ႈၼၼ်ႉ လူဝ်ႇတႄႇတင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈမူၼ်ႉမႄးၵႂႃႇသေ မိူဝ်ႈလဵဝ်ယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလႂ်လႄႈ မိူင်းတႆးႁဝ်းလႆႈၶိုၼ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈမူၼ်ႉမႄးၼႆၸိုင် မၼ်းတေဢမ်ႇတၼ်းၶိုတ်းယဝ်ႉ မၼ်းတေမႄးယၢပ်ႇယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လဵၵ်ႉတေႃႇယႂ်ႇ ပေႃးတေႁူႉႁၼ် မီးတၢင်းပွင်ႇၸႂ်မႃး ၼိူဝ်ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ လီၸဵဝ်းပိုတ်ႇၽုၺ်ႇပၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းၼမ်ၼမ် ႁႂ်ႈပေႃးဢမ်ႇထုၵ်ႇတၢႆယၢပ်ႇပၢၼ်တၢႆၼၼ်ႉၵေႃႈ လူဝ်ႇမီးႁူင်းယႃၼမ်ၼမ်ယူႇယဝ်ႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ မီးဝႆႉ မိူင်းသူဝ်ႇသျႄႇလိတ်ႉ ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၶႄႇ မၢၼ်ႈ လၢဝ်း ထႆးၼၼ်ႉ လၢႆးႁဵတ်းၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းငဝ်းလၢႆးၶၢဝ်းယၢမ်းသင်။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇယိူင်ႈမႅၼ်ႈမိူင်းလႂ်ၵေႃႈ တႃႇတေပဵၼ်ၽွၼ်းလီတႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇပေႃးမီး။ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸုၵ်းမၼ်ႈၼိူဝ်သၽႃႇဝၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းသေ တိုတ်ႉၸၼ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉမၢႆမီႈ ဢုပတေႇၸိုင်ႈမိူင်းႁဝ်း မၼ်းၸင်ႇတေၸၢင်ႈမီးၽွၼ်းလီၼိူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း။ ပေႃးႁဝ်းၸဵဝ်းမူၼ်ႉမႄးပၼ်တၢင်းႁူႉၼမ်ႉၵတ်ႉလုၵ်ႈလၢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၸိုင် လႆႈမိူင်းမႃးၵေႃႈ တေၶိုတ်းၵၢပ်ႈမိူၼ်ပိူၼ်ႈ။ ပေႃးဢမ်ႇႁႃလႆႈမူၼ်ႉမႄးပၼ်တၢင်းႁူႉၵၼ် တင်ႈတႄႇယၢမ်းလဵဝ်ၵႂႃႇၸိုင် သမ်ႉဝႃႈလႆႈမိူင်းမႃးၵေႃႈ တေၸၢင်ႈသုၵ်ႉသၵ်ႉမိူၼ်ၵၼ်တင်းဢမ်ႇလႆႈမိူင်းၵူၺ်း။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈၼၼ်ႉ ၵူႈထႃႇၼႃႉႁွင်ႈၵၢၼ် ၵူႈဝၢၼ်ႈဢိူင်ႇၵၢင်ႉၵေႇ ဢိၵ်ႇပႃး ၵူႈဝတ်ႉၵျွင်းသင်ႇၶႃႇၶဝ်ၼႆႉ ၵၢၼ်ဢၼ်လႂ်ဢၼ်ၼၼ်ႉ လူဝ်ႇၵွင်ႉၵႆႇႁွမ်မိုဝ်း ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇ ႁႂ်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းပိူင်။ သမ်ႉႁႂ်ႈၵမ်ႇၽႃႇပေႃးလႆႈႁူႉထိုင်ၸွမ်း လွင်ႈၵၢၼ်ဢမ်ႇတြႃး ဢၼ်ၽူႈၶဵၼ်မိူၵ်ႈမႂ်ႈၶဝ် မႃးတဵၵ်းတဵင်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶိုတ်းၶိုတ်းၸမ်ၸမ်သေၵမ်း။ ပေႃးသမ်ႉတိုၵ်ႉပဵၼ်ဝႆႉ လၵ်ႉၶၼႃႇ ၵၢၼ်ၵဝ်ၵျွင်းမႂ်း ဝၢၼ်ႈၵဝ်မိူင်းမႂ်း ထႃႇၼႃႉၵဝ်ႁွင်ႈၵၢၼ်မႂ်းသေ ယူႇၽႂ်ယူႇမၼ်း မီးမႃႇၼႃႉတေႃႇၵၼ်ယူႇၼႆၸိုင် ၵၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉ တေတူၵ်းလိုၼ်း တေဢမ်ႇတၼ်းၵိၼ်ၽူႈၶဵၼ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၽွမ်ႉႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ် ႁႂ်ႈမီးႁႅင်းယႂ်ႇ။ ၽႂ်ၵေႃႈယႃႇႁႂ်ႈမႃးတွႆႇႁူဝ်ႁဝ်းလႆႈၼၼ်ႉ လူဝ်ႇႁူႉၸၵ်းဝႆႉ ၶိုၵ်ႉပုၼ်ႈၽွၼ်းၽႂ်မၼ်း ၼၵ်းၼၵ်းၼႃၼႃတႄႉတႄႉယဝ်ႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇပၢႆးမိူင်းပၢႆးသိုၵ်းၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈ ႁူႉဝႃႈမီးၸူၼ်ၽူႈလၵ်ႉယူႇ ဢမ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈၸူၼ်ၽူႈလၵ်ႉႁၢႆ၊ ႁူႉသိုၵ်းၽူႈၶဵၼ်မီးယူႇ ဢမ်ႇလိုပ်ႈတိုၵ်းႁႂ်ႈမွတ်ႇႁၢႆဝွတ်ႈဝၢႆးၼႆၸိုင် ႁဝ်းထုၵ်ႇဢဝ်လွင်ႈဢဝ်လၢႆးပၼ်တၢမ်ႇယူႇ။ ၵၢၼ်ႁဝ်းမီးယူႇ ႁဵတ်းသင်ဢမ်ႇႁဵတ်း။ ပၢႆးမိူင်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၵူၼ်းမိူင်းသေ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ် ၶႂ်ႈၵႂႃႇႁႃႁူမ်ႈႁွမ်းၽူႈလၵ်ႉၵူၼ်းၸူၼ်သေ ႁဵတ်းႁႃၵိၼ်ယူႇၵေႃႈယင်းမီး။ ၵမ်ႈၽွင်ႈပႆၵႂႃႇႁႃၸူၼ်ပိူၼ်ႈတေႃႇၽႆႉ ႁွႆႈထီႇတေႃႇလွင်းသူႇယႃႈၵိၼ်လဝ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈဢၵျၢင်ႉလူႉယွၵ်ႈလႄႈ ပေႃးဢမ်ႇဢဝ်ဢယေးပၼ်တၢမ်ႇၸိုင် မၼ်းတေပႃးၵၼ်ယုပ်ႈယွမ်းလူႉလႅဝ်တူၵ်းသုမ်းဢမ်ႇႁၢင်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇမီးလွင်ႈယုပ်ႈယွမ်းၼၼ်ႉ ရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ ႁႂ်ႈမိူၼ်ရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ ပူႇၵႄႇပူႇမိူင်း ႁႂ်ႈၵိုင်ႇလႅပ်ႈပဵၼ်ပူႇၵႄႇပူႇမိူင်း။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းႁွင်ႈၵၢၼ်ထႃႇၼႃႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈၽၢင်လၵ်ႉၶၼႃႇ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းႁွင်ႈၵၢၼ်ထႃႇၼႃႉ ႁႂ်ႈဢွၵ်ႇႁႂ်ႈမီး။ ဝႆႉၶူၼ်ႁူဝ်ယၢဝ်း ဢမ်ႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ၵၢၼ်လီႁဵတ်းဢမ်ႇႁဵတ်း ၸူဝ်းၵူၼ်းမိူင်းၵႂႃႇႁႃၵိၼ်လဝ်ႈတေႃႇၽႆႉ ဝၢႆးမႃးပႆၵႂႃႇၸူဝ်းမၢတ်ႈ လၵ်ႉၶၼႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇဢဝ်ဢယေးပၼ်တၢမ်ႇ တေႁဵတ်းႁိုဝ်။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈၵၢၼ်ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း တႃႇႁႂ်ႈပေႃးမၼ်ႈၵႅၼ်ႇၼႅၼ်ႈၼႃႁႅင်းယႂ်ႇမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ သၢၵ်ႈသေႇလီ ထိုၵ်ႈၵဵပ်းၸႂ်ႉမီးယူႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈၽွင်းၸွမ်ၸိုင်ႈ သမၼ်ႇတႃႇ ပုတ်ႉသ်ႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႆႈၵၢၼ်ႉပွႆးလိူၵ်ႈတင်ႈသေ ၸွမ်ၸိုင်ႈမႂ်ႇ ၶလိၼ်ႇတၼ်ႇ ၶိုၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းဢီႇရၢၵ်ႈၶဝ် ဢၼ်ၸွမ်ၸိုင်ႈႁူႇသဵၼ်ႇဢွၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၸူမ်းသိူဝ်း။ ၵွပ်ႈၸွမ်ၸိုင်ႈပုတ်ႉသ်ႉ ဢၼ်ၸတ်းသိုၵ်းမႃးယိုဝ်းမိူင်းဢီႇရၢၵ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ သုမ်းၵၢၼ်ႉသေဢမ်ႇၵႃး ၶဝ်ယွင်ႈႁွပ်ႇဢဝ်ၸွမ်ၸိုင်ႈႁူႇသဵၼ်ႇ ၼႄၽၢင်ႁၢင်ႈလွင်ႈၶဝ်ၸူမ်းသိူဝ်း။ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈဢၢႆႈၼႃႈၽိူၵ်ႇၶဝ် ၽႂ်ယႃႇပေယိူင်ႈမိူၼ်ပုတ်ႉသ်ႉၼႆၵွၼ်ႇ။ ၸွမ်ၸိုင်ႈႁူႇသဵၼ်ႇ ယင်းဢဝ်ၵွင်ႈပွတ်းယိုဝ်းၶိုၼ်ႈၽႃႉၼႄပိူၼ်ႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈၼႄလွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပိူၼ်ႈလႄႈ ပေႃးတူၺ်းဢဝ်ၼႆႉၸိုင် ပေႃးႁဝ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးႁဵတ်းႁိုဝ်တီႈႁဝ်းလႆႈ။ ပဵၼ်ၽၢင်ႁၢင်ႈႁတ်းငၢၼ်ၵႄႈၶႅၼ်ႇလီဢၢမ်းဢၼ်ၼိုင်ႈယူႇ။ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူၼ်းမိူင်းဢီႇရၢၵ်ႈ ႁူႇသဵင်ႇ ၶဝ်ၼႆၸိုင် ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ပေႃးၵွၼ်းၶေႃမႃးႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ။ ၵေႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းလႆႈပၢႆႈၵွၼ်းၶေႃ ႁၼ်တေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ် တိုၵ်ႉမီးလွင်ႈတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈၵၼ်ယူႇ။ မၢင်ၸိူဝ်းမၢင်ပိူင်ၼႆႉ ႁဝ်းယႃႇပေဝႆႉႁူမဝ်တႃမဝ်သေ ၵႂႃႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းပိူၼ်ႈ။ ဢဝ်ႁဝ်းၼင်ႇၵၼ်မႃးလိူတ်ႈလႆယွၼ်ႉၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် မႃးယိုဝ်းႁဝ်းပွတ်းမိူင်းယွၼ်းၼႆႉ တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 31 လိူၼ် 10 1992 မႃးတေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ် ၽၢႆႇၶဝ်တၢႆယဝ်ႉ 300 ပၢႆ၊ ၽၢႆႇႁဝ်းတၢႆယူႇ 30 ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းပယေႃးၵႃႉပိူၼ်ႈသေၵဝ်ႇလႄႈ ထိုင်တီႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ပေႃးလႆႈတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈလူႉသုမ်းၸွမ်းၼင်ႇၼႆၼႆႉ ထုၵ်ႇလီပဵၼ်ၶေႃႈသင်ႇသွၼ်ႁဝ်းတႄႉတႄႉယဝ်ႉ။ ပူၼ်ႉမႃး မိူဝ်ႈႁဝ်းတႄႇႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်တင်းၸဝ်ႈၵွၼ်းသိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈထတ်းသၢင်ၼပ်ႉထၢင်ႇၼိူဝ်ႁဝ်းမႃးၼမ်ၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ၶုၼ်သႃႇတေၵိၼ်မေႃႁဵင်း၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ မေႃႁဵင်းတေၵိၼ်ၶုၼ်သႃႇ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ၶဝ်ႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပၼ်ပူၼ်ႉသၢမ်လိူၼ်ႁူၵ်းလိူၼ် တေႃႇသၢမ်ပီ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆသေ တင်းၼမ်သေတႃႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈဝႆႉထၢင်ႇဝႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈဝႆႉထၢင်ႇဝႆႉၼၼ်ႉ ၽိတ်းမူတ်းယဝ်ႉ။ မၼ်းဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းသေဢၼ်။ ၵဝ်ၶႃႈတင်းဝႃႈၼႄ ၵူၼ်းလူင်ၽူႈမီးၸၼ်ႉၶဝ်ဝႃႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈပႂ်ႉတူၺ်းႁဝ်းယူႇ။ မၢၼ်ႈၶဝ်ပေႃးလႆႈဝႃႈ တီႈသႅၼ်းၼႆႉ ႁူဝ်သႅၼ်းမႃးတူႇတေႃႇပူႇၵႂႃႇ ၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈၼင်ႇၼႆ။ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပေႃးလႆႈဝႃႈ တႆးမိူဝ်ႈလဵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းတႆးပၢၼ်မႂ်ႇ တႆးၶိုတ်းၵၢပ်ႈ တႆးႁတ်းငၢၼ် တႆးမေႃလႅတ်းယဝ်ႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇၸုမ်းဝႃႉၶဝ် ယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉမၢၼ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းတိုၵ်းၽဵဝ်ႈတီႈလႂ် ပၼ်ႁဝ်းယူႇတီႈၼၼ်ႈ ၼႆၼၼ်ႉ မၢၼ်ႈၵေႃႈဝႃႈလႆႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢၼ်ႈသမ်ႉယူႇတၢင်းလင်ၶဝ်သေဝႃႈ မႂ်းတေၶၢမ်ႇၶုၼ်သႃႇၶဝ်လႆႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ တိုၵ်းတူၺ်းလႄႈၼႆ။ သိုၵ်းဝႃႉၶဝ် ယွင်ႇမဝ်းၸွမ်းၵႂၢမ်းပိူၼ်ႈသေ မႃးတၢႆယူႇပွတ်းမိူင်းယွၼ်းၼႆႉတင်းၼမ်။ လီသေလၢႆ သႂ်ႇၸႂ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၵႃႈႁိုဝ်။ ၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တၢႆတၢင်ၽႂ်၊ တၢႆတၢင်ၽႅၼ်ႇလိၼ်တႆး ဝႃႉၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ တၢႆယွၼ်ႉၽွၼ်းလီဢွၼ်ႇ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၸုမ်းၸဵတ်းပႅတ်ႇၵေႃႉၵူၺ်း။ ၸွမ်းၼင်ႇဢဝ်ၼိူဝ်ႉလိူတ်ႈသႂ်ႇၸႂ်လုၵ်ႈလၢင်းဢူႈမႄႈပိူၼ်ႈ မႃးႁဵတ်းတၢင်းလဵၼ်ႈသေ ဢမ်ႇႁူႉသွၼ်ႇဝႃႈ လီဢီးလူသေလၢႆလုၵ်ႈလၢင်းပိူၼ်ႈၼႆ လီၸဵပ်းၸႂ်တႄႉတႄႉ။ ႁဝ်းတႃႉၵၼ်ႉသွၼ်ႇဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇထုၵ်ႇတၢႆ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈတၢႆၼႆ ၵၼ်ႉယဵၼ်ႉၶၢမ်ႇယူႇ။ ယင်းဢမ်ႇလွတ်ႈတၢႆသေ လႆႈတၢႆၽွင်ႈယူႇ။ ယွၼ်ႉပယေႃးၵႃႉယၢၼ်ႇသူႇ ႁဵတ်းတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ လႆႈႁၼ်သၢၵ်ႈသေႇမၼ်းမႃးၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉ။ မိူင်းပိူၼ်ႈၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ မီးၽေးသၽႃႇဝ ဢၼ်ၵူၼ်းႁႄႉဢမ်ႇလႆႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၽေးလူမ်းလူင်၊ ၽေးၼမ်ႉလူၵ်ႈ၊ ၽေးလွႆၽႆးတႅၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ပိူၼ်ႈလႆႈလူႉသုမ်းၸွမ်း ပႃးၵူၼ်းတၢႆ ဢၢၼ်ႇႁဵင် ဢၢၼ်ႇမိုၼ်ႇမၼ်းသေတႃႉ တေႃႈပိူၼ်ႈယင်းယူႇလႆႈယူႇ ႁၼ်တေႃႇယၢမ်းလဵဝ်။ ပေႃးၵွၼ်းၽႆးမွတ်ႇႁၢႆယဝ်ႉ ပိူၼ်ႈပေႃးၶိုၼ်းမႄးယဝ်ႉ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၸိုင် ၽေးသၽႃႇဝ ဢၼ်ၵူၼ်းႁႄႉဢမ်ႇလႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇမီး။ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးၽေးၵူၼ်း ၸုမ်းဢွၼ်ႇၸုမ်းဢိတ်း ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ပေႃးယူႇတဵမ်မိူင်းဝႆႉတင်းၼမ် ႁဵတ်းသင်ႁဝ်းဢမ်ႇၽွမ်ႉၵၼ်ႁႄႉလႆႈလႃႇ။ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၼႆႉ တႃႇတေဢၢပ်ႈဢႃႇၼႃႇပၼ်သူၸဝ်ႈသေ သိုပ်ႇတင်ႈႁႅင်းၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်း ႁႂ်ႈယႂ်ႇၶိုၼ်ႈ တႃႇတေလိုပ်ႈလမ်းပႅတ်ႈ ၽေးၵူၼ်းၸုမ်းၼိုင်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၽေးၵူၼ်းၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလိုပ်ႈလမ်းလႆႈသေ တိုၵ်ႉဝႃႈၵဝ်ငၢၼ်မႂ်းၵႄႇယူႇၼႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်တီႈလီဢၢႆၽီဢၢႆၵူၼ်းၵူၺ်း။ ၽေးၵူၼ်းၼႆႉ တေမီးႁႅင်းၵႃႈႁိုဝ်။ ၵွင်ႈၼိုင်ႈလဝ်း ဢမ်ႇပၼ်ပူၼ်ႉမၢၵ်ႇမၼ်း 500 လုပ်ႇ။ MTA ႁဝ်းတႄႉ ၼိုင်ႈလဝ်း ၶႂ်ႈထိုင် 10,000 ပၢႆယဝ်ႉ။ ပေႃးတၢင်းဝႃႈ ႁဝ်းပႆႇလမ်းပႅတ်ႈလႆႈ ၽေးၵူၼ်းၸုမ်းဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆ တေယူႇဢမ်ႇသႃႇ ၼွၼ်းၶိုၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလပ်း ၵွပ်ႈသဵင်မႃႁဝ်ႇ ၸုမ်းၵူၼ်းဢၼ်လတ်းၶၢမ်ႈၵႂႃႇမႃးယူႇ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းသူၼ်။ သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇမႃယင်းႁဝ်ႇယူႇ ႁဵတ်းသင်ၵူၼ်းႁဝ်းသမ်ႉ ဢမ်ႇႁတ်းလိုပ်ႈလမ်း ဢွၵ်ႇၽေးၸုမ်းၵူၼ်းလႆႈ။ တိုၵ်ႉတေဝႃႈ ၵႄႇယူႇငၢၼ်ယူႇၼႆၸိုင် ၵဝ်ၶႃႈဝႃႈတႄႉ ၵွပ်ႈဢမ်ႇငၢၼ်ဢမ်ႇၵႄႇလႄႈ ပႆႇမီးၵူၼ်းလမ်းဢွၵ်ႇလႆႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလိုပ်ႈလမ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႆႈၽေးၶဵၼ်သေ ႁႂ်ႈပေႃးတင်ႈလႆႈမိူင်းၵတ်းယဵၼ်ႁင်းၶေႃၶေႃၼၼ်ႉ ပိူင်လူင်မၼ်းၸိုင် ၵူၼ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းတင်းသဵင်ႈ ထုၵ်ႇလီလႆႈႁူႉၸၵ်းတိုၼ်ႇတူဝ်ၵေႃႇသၢင်ႈ ဢဝ်ႁႅင်းၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ မၼ်ႈၵိုမ်းယႂ်ႇသုင်ယဝ်ႉ။